Pawtdawna Thu, bung 12. A thupi: Chiakân kût patdokna. Châng 1. Lalpa chun Aigupta gam ah chun Mosi tawh Aron kiang in thu a gen a. Châng 2. Zia Abib tha hi nang uh â ding ah kum khat sung ah tha masa pen hi'ntin, zia chu nang uh â ding ah kum bul ah tha masa pen chu hi'n a. Châng 3. Israel mipite kiang ah chun, Zia tha ah ni 10 tin ni hileh, amau inkuan tin in belam pakhat chiat, inkuan khat in belam pakhat chiat la dok uh henla. Châng 4. Inkuan khat belam pakhat ne zo lo ding khop a tawm a um chun, a invêng nai pente kikopsak inla, mitin in a nêkkhop ding chiat un belam pakhat chu la kihopsak ding ahi. Châng 5. La belam tha diu chu demna um lo, a chaltuai, kum 1 mi bep hi hen, belam hon lak leh kêl hon lak ah kipat in la la thei hi. Châng 6. Zia tha ma ma a ni 14 tin ni tiang in la koi ding ahi. Israel mipite chun zia nitâk thimbut phat chuleh that uh hen. Châng 7. A thisan themkhat chu la'n, a sa nêkna ding uh in kotkhâk biangte ni leh kotchung a nu diu ahi. Châng 8. Zia jan ma ma ah chun a sa chu mei ah hai min in, thawipanglo vaithum tawh, lokha tawh la nêk ding uh ahi. Châng 9. A sa hing a hem, tui a huan min in a hem ne kiu inla, a lu, a keng leh a sungkuate pum ah mei ah hai min in la nêk diu ahi. Châng 10. Chuleh, a jingkal kit tiang ah chun a vâl la umsak lo diu ahi. Jingkal tiang ah um nalai taphot chu mei in la hâltum ding uh ahi. Châng 11. Zia gual ah hin la ne diu ahi: la kawng uh gâksa, kengtawbut sa, khut ah tiang khut chawisa'n, an chu kin tak ah la nêk diu ahi. Zia hi Lalpa Chiakân kût chu ahi. Châng 12. Zia jan hileh Aigupta gam pumpi hung vâk vêl ding ka hi'n; tichun, Aigupta gam sung ah a piang masa pen, mihing hileh, gancha hitaleh, hun that gam sik sek ding ka hi. Chutichun, Aigupta gam ah pathian zosia hun gawt ding ka hi. Keima hi Lalpa chu ka hi. Châng 13. Gan thisan chu nang uh â dingin la umna chiat ua teptena hi'n a, thisan chu ka hun mu phat leh, nang uh hun chop kân ing ka tin; chuleh, Aiguptate ka soisak phat leh, nang uh hun mangthai dingin la chung un hipi chu tung pua'n a, a tia. Châng 14. Zia ni hi nang uh â ding ah hetzing ding hita'n a, la suanteu tiang ah Lalpa â ding ah kût a la mat zing ding ua dan ah siam in, kumtuang ah kût ah la mat diu ahi. Châng 15. Ni 7 thawipanglo vaithum la nêk diu ahi. A ni masapen ah chun la in ua kipat thawi la sukbei ding uh ahi. A ni masapen ah kipat in a ni 7 ni tiang ah kuale thawipang vaithum ne kha tapo chu, zia mi ngei chu Israelte lak ah kipat nawdaw ding ahi ngal a. Châng 16. A ni masapen ah chun kikhopna thiangtho bawl inla tiu in; chuleh, a ni 7 ni chunle nang uh â dingin kikhopna thiangtho bawl inla tiu in; zia nite ah chun mitin in a bawl lo ua phamaw an bep chu la ne thei ui; zia tilo chu thildang himhim la bawl lo diu ahi. Châng 17. Zia ni ah hin la mipite Aigupta gam ah kipat in ka puidaw ziak in, thawipanglo vaithum in kût la mat ding uh ahi. La khang zosiau in kumtuang ah la mat theina ding un dan ah la siam diu ahi. Châng 18. Tha masa pen ah, a ni 14 nitâk lam ah kipat a ni 21 tin ni nitâk lam tiang in thawipanglo vaithum la nêk ding uh ahi. Chang 19. Ni sagi sung chu la insung un thawi a umlo ding ahi. Kuale thawi ne kha a um khâk pal chun, zia mihing chu a gam ah chêngsa hileh, khualgam mi hi ziang taleh, Israel mipite lak ah kipat nawmang ding ahi ngâl a. Chang 20. Thawi panna himhim bangma la nêk lo diu ahi. La chênnau mun zosia ah thawipanglo vaithum la nêk ding uh ahi, ti'n. Chang 21. Ziaphatchun, Mosi chun Israel upate zosia a kokhawm ah, a kiang un, Chiau inla, inkuan tin in belamno pakhat chiat chiakân kût matna dingin kitha un. Chang 22. Husop lom khat la unla, kuang sung ah belamno thisan lak ah chun diau inla, la kotkhâk chung leh kotbiangte ni chu tât un. Chuleh, zingkâl masia ah in kotkhâk kân ah kuama a pawtdok la umlo diu ahi. Chang 23. Lalpa chun Aiguptate soisa dingin hung vâkvêl ding ahi ngâl a, kotchung leh kotbiang ah thisan chu a mu phat leh, Lalpa'n zia In chu chiakân intin, nang uh hi mangthai dingin mi hi mangthaipa chu la insung ua hung lutsak lo ding ahi. Chang 24. Zia thil hi nang uh leh la chateu â ding ah dan gual in la mat zing ding uh ahi. Chang 25. Chuleh, Lalpa'n a hun tiampiakna gam chu la hung lût phat ua leh le, zia la thil nit uh hi la zui zing diu ahi. Chang 26. Chuleh, la chateu in, zia thil hi bang ding ah i bawl sek uh a hem? ti ah a hun dot phat ua leh, Chang 27. zia hi Aigupta mite a tha lai ah ei uh Aigupta gam ah um Israelte in chopkânpa, Lalpa chiakân kût kithoina chu ahi, la ti ding uh ahi, a tia. Chutichun, mipite chun a luchang uh kûn chiat in a ho tau hi. Chang 28. Israel upate chu a chiau a, Lalpa chun Mosi tawh Aron thu a piak dungzui in a va bawl tau hi. Thupi: Gawtna sawmna, Cha upa pen thana. Chang 29. Jankim lai tak in Lalpa chun Aigupta gam pumpi cha upa pen zosia, lalchutpha ah chu Pharaoh chapa upa pen ah kipat suangkul mun thim ah umpa chapa upa pen tiang leh gancha suak masa pen zosia tiang in a hun that gam ta'n. Chang 30. Pharaoh tawh, a miliante tawh, Aigupta mite zosia chu jankhang lai tak in a hung thodok tau a, Aigupta gam pumpi'n kâ thawm nasa tak a um tai. Mithi umlona inkuan pakhat cha le a um pua ngal a. Chang 31. Ziaphatchun, Pharaoh chun Mosi tawh Aron chu a jan a jan in a ko a, a kiang un, Kipan unla, ka gam ua kipat hin nang u tawh Israel mipi zosia hi pawtdok un. Chia unla, la gen gual ua khan Lalpa chu va ho tau in. Chang 32. La gen gual uh khan la belam honteu tawh, la bawng honteu tawh, la gan gual zosiau le puidok in chia mang tau in. Chuleh, kei â dingin le maljawlna ei dot piak un, a ti. Thupi: Israelte pawtdawna. Rameses ah kipat Sukkoth tunna. Chang 33. Amau chu a gam ua kipat kin tak ah sawldok nuam in, Aigupta mite zosia chu a kinaw ma mau a, I bawn ua i thi gam masang un, a tiu a. Chang 34. Tichun, a vaithumteu chule thawisaw man lo in, a vaithum nêknau kuangte tawh puan ah chunkhawm in, a liangko un a puau a. Chang 35. Israelte chun Mosi hil gual in a bawl tau a, Aigupta mite sana leh dangka, kicheina vante leh puante chu a la don ua. Chang 36. Lalpa'n mipite chu Aigupta mite mitmu in doisakna a neisak a, chutichun, a dot taphot uh chu a phal piaksak tai. Zia gual ah chun Aiguptate chu a suam gam tau a. Chang 37. Israelte chu Rameses ah kipat in Sukkoth a zuan ua, amau chu naupang simlo in, ama keng ah chia thei ngen chu mihing nuai 6 vêl a hiu a. Chang 38. Mi chuam chuam inle amau chu a zui ua, gancha hon tamtak tawh, belam hon tawh, kêlcha hon le tamtak a hiu a. Chang 39. Aigupta gam ah kipat a hun puakdaw uh thawipanglo chângbuangte ah chun vaithum a hun siam ua, amau chu a nop chan chan uh châm thei talo ah, Aigupta gam ah kipat deldaw ahi tâk ziak un, a nêk ding uh le bangma a kibawlkhawl man ta puau a. Chang 40. Aigupta gam ah Israelte châm sung chu kum 430 ahi. Chang 41. Kum 430 a tin ni ma ma ah chun, Lalpa'n a mite zosia Aigupta gam ah kipat in a hun puidok tai. Chang 42. Zia jan chu Aigupta gam ah kipat amau a puidaw ding ah Lalpa â ding ah janha jan chu ahi. Zia jan chu Israelte zosia'n a suan zosiau tiang un Lalpa â ding ah a janha ding uh ahi. Thupi: Chiakân kût bawl ding dan. Chang 43. Lalpa chun Mosi tawh Aron kiang in, Zia hi chiakân kût la bawl ding dan uh thuthung chu ahi: malzin mêl hetlo in a nêklo him him ding ahi. Chang 44. Ahi'n, suak kichaw hi ziang leh le a zek a tan phot chun ne thei in a. Chang 45. Gamdang mi sum thalaw hileh, thagoi thawte chunle a nêklo ding uh ahi. Chang 46. In pakhat sung ah la nêk ding uh ahi, a sa themkhat ziang le in pawlam ah la lâkdaw lo ua, a gu pakhat cha le la sukbot lo ding uh ahi. Chang 47. Israel mipi zosia'n zia hi la mat ding uh ahi. Chang 48. La in ah malzin kua a hem khat in zia Lalpa chiakân kût luaithena hi a pan nop chun, pawsal taphot in a zek a tan diu ahi. Ziaphat chuleh, hun nai in luaithena chun pang ngal hen, a gamsung mite lak ah pakhat ah simkhawm hi ngal in a; himaleh, zektanlo in chu a nêklo diu ahi. Chang 49. Khawtual mi hitaleh, la lak ua malzin hung umte â dingin dan pakhat kibang la zui diu ahi, a ti. Chang 50. Israelte zosia chun Lalpa'n Mosi tawh Aron thu a piak gual ua chun a bawl tau a. Chang 51. Zia nikhua ma ma chun Lalpa chun Aigupta gam ah kipat in Israelte chu a hon hon in a hun puidok ta ahi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.